Agoo yɛ kpaa nɛɛ nɔ, chale, odeabi mibaanyɛ midamɔ omanye, bɛ mɔ fɛɛ mɔ jogbaŋŋ. Kɛ mɔ fɛɛ mɔ jogbaŋŋ pɛ, bɛ no pɛ mitaoɔ, onu mishishi. Fɛɛ sɛɛ kɛ dua nɔ mli, ebɛ nyɛ lɛ fɔŋ ko shi. Bɛ sane machine nsu etsɛ. Ewo, sane dani, onu mishishi. Ewala anya hiɛ mi, ewo mba su kɛ manu fioo ni. Ewala anya ba, mina agbɛnɛ lɛ hu nyɛ camera nɛɛ kã shi etsɛ. Ekã shi etsɛ. Mi-use, mikɛɛ oo ŋmɛnɛ matry nibii komɛi, mikase nibii komɛi online, kɛ mitao matry nibii komɛi, bɔ ni. Some connections komɛi makwɛ bɔ ni maha lɛ. Ejaakɛ ni kɛ mikɛɛ mifee, esa ni matsɛ jogbaŋŋ, ni mafee lɛ, mafee lɛ jogbaŋŋ. Onu mishishi. Time ni bɛ mihã mi, shi kɛ, ona kɛ yɛ time ni, minyɛ nɔ fɛɛ nɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni adesa taoɔ, minyɛ fɛɛ ko shi mina time ni mafee setup. Onu mishishi. Mina time ni mafee setup. Okwɛ, oku sika sika, minɔ kɛ mifee, obu oyi wa. Oyi bi oni, agbo ekule ntsɛ, ntsɔ mi aba, obu oyi bi oni. Kwɛ. Kɛ makafee bulu ekɔna. Obu mɔ oyi. Obu no tɔ kɛ mi ana. Oo, lɛ bi oni tɔ kɛ mi ana, ebu ee. Onu mishishi. Kama mine la ozo. Atsɔɔ lɛ ozo. Onu mishishi. Mama buji nibii komɛi connect mɔ. Buji nibii komɛi connect mɔ gidigidi. Then onyɛ oba live, onyɛ otula mi, komɛi ni, I mean, matsɔ, some of installations. Time bɛ mi, time, chale. Anyway, ambi akɛ atsi Sakumɔ, chale. Ee, naagba waa. Oo, mitao mawie akɛ Sakumɔ kɛ atsi eta, abɔ mɔdɛŋ ni atsi ŋshɔ awo. Ejaakɛ wɔteŋ mɛi komɛi lɛ, wɔmiitao shikpɔŋ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ee, kɛ atsi Sakumɔ, kɛ atsi eta, atsi ŋshɔ awo. Onukpai kooloi, amɛdi amɛmusu sɛɛ, amɛkɛfee bulu anii yɛ Ga maŋ shikpɔŋ. Esa ni wɔfɛɛ wɔte shi, abu yute, esa ni wɔte shi, wɔmɔ onukpa ko, wɔshɛ nte, wɔyi lɛ jogbaŋŋ, wɔyi lɛ asafo. Sakumɔ wa tsi, mɛni gbɛjianɔ sane nɛ? Ɛɛ? Ata shi, atsi Sakumɔ kɛ bɔla. Mɛni, chale, mɛni yaa nɔ yɛ Ga maŋ shikpɔŋ nɔ? Amɛ odeabi nyɛtea shi, chale, nyɛtea shi, kɛ wɔna ŋmɛnɛ lɛ. Bɛ ole be ni obaakɔ obaana eko dɔŋŋ, chale. Ee, naagba. Osagyefo Entertainment. King Jerry. Bring style. Okoye, Okosa, Shoba fite, fite, fite mo. Ibele ba shi. Amaŋtsɛmɛi komɛi, aloo Ga onukpai komɛi ni amɛkɛɛ amɛsaa shi fitemɔ sɔŋŋ amɛbaafite. Nyɛfitea, be ko baashɛ, nyɛbaayoo. Oo, namɔ yabi? Namɔ yabi? Afɔwe babaoo, miji mitso. Gamɛi onukpai, wɔmiikpa nyɛ fai. Odeabi, wɔmiikpa nyɛ fai, wɔkpa nyɛ fai ni wɔkafee nii. Bianɛ wɔkɛɛ wɔtsake. Shikpɔŋ ni nyɛyɔɔ, wɔmiikpa nyɛ fai, nyɛkpa wɔ, akɛ mijɛ wɔ. Akɛ mijɛ wɔ. Shi atee oshi. Shikpɔŋ ni onukpai yɛ shikpɔŋ nɔ, atsi Sakumɔ. Ee, gbele. Atsi Sakumɔ. Koni ni ji tsɔ, mɛni wekufee. Koni afee Tsɛmu, ata Tsɛmu, koni afee lɛ. Glefe, afite Glefe, Gbegbe, afite Gbegbe, Pamblos, afite Pamblos faa, agbɛnɛ lɛ hu, Kɔɔle hu, koni afeɔ, akɛ Kɔɔle feɔ, naa Kɔɔle, koni akɛ, naa Kɔɔle feɔ. Faaji ni blema ko, amɛ amɛbaji afã. Aha, Gamɛi, ni kɛ wɔmiitao loo, amɛwoɔ didɛ, amɛwoɔ tsitsi, amɛwoɔ somo, amɛwoɔ asoplo, kɛmiiba tsɛ kɛ nibii. Mɛni, faaji, wɔtsɔ wɔsaa nakai faaji, onukpai komɛi tsɔ amɛsaa faaji. Eyɛ musu ŋshɔ. Eyɛ musu ŋshɔ. Kɛ amɔ onukpa ko, akɛta maŋ ja, mɔ fɛɛ mɔ yuu tɛ, mɔ fɛɛ mɔ kuŋ eto yɛ, shikpɔŋ baana jɔɔmɔ. Enɛ mɛi fɛɛ jɔɔmɔ bɛ. Nyɔŋmɔ jɔɔ Ga shikpɔŋ. Shi Ga onukpai komɛi, amɛmiitao amɛbɔ ablo. Ni ablo po amɛbɔ po momo. Well, this time around there, waka, chale, we don't spare anybody. We don't have to spare any leader. Kɛ mɔ ko fee, onukpa ko fee, aya, amɔ lɛ asafo, aya eshia amɔ lɛ asafo, ni akɛ lɛ abata maŋ ja, ashɛ nte, ni aye lɛ kɛ trɔkɔ jogbaŋŋ. Amɛnyɛ baatsila amɛ. Amɛmiiba, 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 wɔshikpɔŋ ji anɔ ajɛjɛ different different aba. Atsa amɛ yaka nakai onukpai komɛi, wɔnukpai aloo wɔmaŋtsɛmɛi komɛi alului. Hewɔ aba, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ewe bɔtɔ nɔ miiba Accra. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ewe bɔtɔ nɔ miiba Accra. Be ni Ga hɔ̃ɔ shikpɔŋ ji, be ni Gamɛi hɔ̃ɔ, gbɔ ebɛ hɔ̃ɔ. Mɛni life nɛ, nɛkɛ ayɔɔ mɔ nii. Wɔkɛ abele ko abaku wɔ nɔ ni, wɔkɛ shi abaye wɔnɔ. Hewɔ bianɛ ni ashɛ mi daa na ta kote, kɛ maŋtsɛ ji mi ŋkun shi daa ni wo gloss kɛ nyɛ ma, mi ma tsula gbagbo. Onu mishishi, yɛ na shɛ, odi abi ŋkɛ nyɛ wɔte ashi. Nyɛ wɔyua, shi eyɛ dɔlɛ. Akɛ kɛ atsɔ bo Ganyo akɛ onyiɛ ba, akɛ Gamɛi nyiɛ tsumɔ shi, obaanyɛ okɛ Israel nyiɛ atsumɔ, nyiɛ atsumɔ shi. Abi onyiɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ nine yɛ wɔnɔ. Ni Nyɔŋmɔ nine yɛ wɔnɔ, no etsɔɔ akɛ bɛ kɛ nɔ ko yɛ wɔkɛfaa Nyɔŋmɔ. Onu mishishi, no etsɔɔ akɛ wɔnɔ, shi Nyɔŋmɔ kɛ wɔ baanɔ. Shi kɛ wɔta shi ni wɔnɔ, Nyɔŋmɔ hu efee, etake action. Hewɔ odi abi nyɛ wɔte ashi. Amɛmiiba, bo toi. Mɛi ni nyiɛ kɔɔyɔɔ miiba. Awo plane, aba Ga, aba Accra Ga shikpɔŋ nɔ. Akɛyi ŋshɔ naa, aba Ga shikpɔŋ nɔ. Awo lɔle, Kumasi bii awo lɔle, akɛmiiba Ga shikpɔŋ nɔ. Amɛbaaba Ga shikpɔŋ nɔ. Amɛbaafee, amɛbaanyɛ, amɛbaafee bɔ ni amɛtsui sumɔɔ. Kɛ amɛgbe naa, abaakɛɛ shi Accra belong to everybody. Yɛ abi asaŋ wɔtsɔɔ amɛ akɛ, akɛ Ghana wɔ fɛɛ wɔnɔ ni. Shi Accra does not belong to everybody. Accra mɛi komɛi ashikpɔŋ ni. It's some, mɛi komɛi region ni. Esa ni nɛɛmɛi, esa ni nɛɛmɛi, esa ni atsɔɔ amɛ. Kɛ ojɛ jɔɔ amɛ lɛ oba, esa ni onyɛ kɛ otsɛ akɛ ba kɛ edo ya mɔ ko shikpɔŋ ni kɛ otee abu nakai mɔ. Nakai wɔ fɛɛ nakai wɔmiiba mɔ kpama nakai kɛ wɔ. Ni maba biɛ ni, mi brother ni baje mi gbɛ airport, ekɛɛ nyɛmi, edo ya mɔ ko shikpɔŋ nɔ, eyabɔ eshi. This is the time, esa ni wɔnyiɛ wɔnɔ. Ona nɛgbɛ mifee yɛlɛ nɔ. Eyɛ dɔlɛ, chale. Ona kumɔ, ona kɛ bɔblɛ ntsɛ nyina. Nɛgbɛ mifee yɛlɛ nɔ. Eyɛ dɔlɛ. Kɛ mitee sa minyɛ mawɔ. Ejaakɛ jeee otumɔ felɔ ji mi. Kɛ otumɔ felɔ ji mi, yɛ mɔ ko maŋ nɛɛ, I'm okay. Mɔ laptop babaoo ni mamɔ nyiɛ, jeee no pɛ nyiɛ baba laptop. Ŋkɛ magbele, mabuji nibii ni agbele mɔ lɛ. Ŋkɛ sane baaba. Misumɔɔ electrical nibii, misumɔɔ electricity nibii waa diɛŋtsɛ. Hewɔ mikɛ na nɔ ko ni efee mi fɔŋ nɔ he. Nyiɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ataoɔ yɛ studio mli aloo nɔ ko. Makɛ yɛ jɔlɛ mli. Mafo mi pɛ mijɛ. Shi kɛ mifee nakai otumɔ felɔ ji mi. Ejaakɛ mile akɛ minyɛmimɛi yɛ shia miipiŋ. Mimami mɛi yɛ shia miifo. Mibii yɛ shia miifo. Hewɔ nii ni yɔɔ pɛ feemɔ pɛ ejaakɛ miyɛ mɔ ko maŋ ni mafaya. Mina shika ma mɛi ko ni amɛbaaye. Esa ni mayoo amɛ ni nibii atsake. Ni amɛna toiŋjɔlɛ. Hewɔ kɛ Ganyo ko ji bo, ni ota he ko, ni nii yaa nɔ yɛ Ga, ni ota shi oŋmɔ, Nyɔŋmɔ baakpɔ bo nyɔmɔ. Ejaakɛ at the end of the day, onyɛ kɛ otsɛ ni fɔ bo, Ga shikpɔŋ nɔ afɔ amɛ, ni amɛda, ni amɛkɛ na egbɛ, ni amɛkɛfɔ bo. Hewɔ kɛ Ganyo ji bo, ni ota he ko, ni nii yaa nɔ, ni wɔ Gamɛi wɔmiisha wɔ, ni wɔmiiwie, ni okɔ na bo wo mli, loo mɔ ni aha bo. Sumɔ mi ni masumɔ bo, la mi ni mala bo. Shi wɔmiisumɔ adesa, adesa sumɔɔ wɔ, wɔmiilaa adesa, adesa laa wɔ. Hewɔ esa ni wɔshi adesa. Jeee be ni. Yɛ ni shɛ, esa ni atsu lɛ mli aba mli. Sumɔ mawie pii, ŋkɛ nyɛ baaba biɛ ni. Ejaakɛ wiemɔ ni yɔɔ ekɔ mi. Ona akɛ nuu ebatara migbɛ nɔ. Ebɛ fine, ebɛ fine. Nuu fo. Shi kɛ nyɛ Ga maŋ ode abi yɛ mafo. Ejaakɛ ni nɔ kɛ mafo, wɔyɛ wala. Wɔyɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ataoɔ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Shi wɔfee wɔhe mlɛo, wɔfee wɔhe blɛo. No ji nii ni wɔmafo. Eyɛ musu shia, chale. Ode abi nyɛte ashi. Nyɛte ashi.